Mũkamba Mjanja, mwana mandi noka novetwe kuna bandage, eh? Manya numĩte Zimbabwe. Aya. Zimbabwe, kwa ndo Zimbabwe? Zimbabwe, ya. Kwa kuitwa. Kyaku kĩnene kĩũtethasya ata kyaku? Kyaki kyaku kĩnene kyaku? Kĩũtethasya ata? Kyanga kwĩkinyĩa. Akutembwanga socks na kutembwa socks na iatu na mavula. Na mavula. Ĩĩ. Na kũtulw'a kĩtinda kĩmbũmĩtye. Ĩwe kĩna soko Zimbabwe. Kya? Kya kũ? Ĩ. 40,000 dollars. Kĩu kĩnene. 40,000? Dollars. 40,000 dollars nĩ mbesa sya Kenya. 40,000 dollars nĩ mbesa sya Kenya. 40,000 dollars. Kwa pesa sya Kenya. Silingi milioni 4. Ngai! Na nĩ milioni 4 kana ĩ bilioni? Ĩ milioni 4 ngili 674. Ma sya Kenya? 4,670,000. Kĩmwe kana sya syonthe? Nĩ kĩmwe ka imenda syonthe? O kĩmwe kĩu kĩnene. Kya kĩmwe kĩu kĩnene? 40,000 dollars. Hey. Ũkĩnĩsĩ. Lakini na ndi vandu ngwambata iye mai. Lakini ve story nazo mekwasya story isu ti yo kweli. Nitonya kwĩtha ĩ yo kweli. Ichangamũkiwe mũno mitandaoni, but ve report nasomea BBC ikuelezya ũndũ Nigerians mamichangamũkie, lakini mwishowe mesa ithia is no, ĩtawa hoax kana nĩ hoax. Yani no creation ya social media. Kwa ũtĩ no vuzi, nĩ na, kwa ndo iyo ko mateta ve mũndũ wĩtha na cha. Milioni 4, andũ mathĩnĩte, mathĩnĩte. Tena cha kĩmwe. Cha kĩmwe? Ya, ine kalanga ngasya nina stock wengi. Sare ya kukwati weke ngulu. Sare ya kukwati weke ngulu. We mwana wa ya bill, aiwe ndũthoosya kuwe. Ogolo nina sya ingi. Katila kamwe. Katila kangi. Mwana akalũkw'a sukulu, kateleme mwana. Katila kangi. Mata no ndũkew'e wo. Sio kwandĩthw'a ĩ. Aiye. Kuno nĩ kitu lo usia hizi. Video ila isi ũthiũka. Nengana kwĩyũmĩte. Katumale. Tũsikĩta ũiwe. Ona no ene get no vete kuna bandage nĩ get open. Na ngule nĩ va. Na nĩsio kana no unaomoka. Ngule nĩ na chao. Na wona nĩ na dalili sya kwata sio sense. Umane ninye nĩ ndiye mbewa. Asante kwĩthukĩĩsya kũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Maasanja na Athiani wiki ũũ. Ĩndĩ tũũtũngĩa mũvea nũndũ wa support yaku, na ĩndĩ tũkwendea weekend ya kwaĩla na kwĩthukĩĩsya mweli wa ilungu sitũ ila siatĩĩe. Nyie nĩtawa Bonaventure Mutinda, mbĩte Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ wĩsĩ ya matumĩ kũtinda ĩtũkĩlangĩlw'a. God bless you, I wish you the best, have a nice weekend. Twĩthĩane ũnĩka maandĩkonĩ, nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Chuo kya mũthenya. Nũseo kwĩthĩa wĩvangĩte, Mũkamba aisye kĩtae kĩyũkaa na maaũ.